یہِ گوٚو بیٛاکھ چیٖز کہِ یُس زَن اَسہِ آز کَل جنم چھُ نِوان، سُہ گوٚو گِفٹ آیٹمز۔ دِوان چھُوا؟ گِفٹ چھُو نا دِوان؟ یہِ گژھِ یاد تھاوُن حظ، یِم نِکاح پَرَن وٲلۍ آسَن، تِم تہِ تھاوَن یاد۔ یِم نِکاح پَرَن وٲلۍ آسَن، تِم تھاوَن زیادَے پَہَن یاد۔ ییٚتہِ چھُ بعض اوقاتَن منٛز اِنسان دِوان نِکاح وِزِ گِفٹ۔ کٔمِس دِوان؟ یہِ چھُ دِوان کورِ حظ، گوٚبرٕ مول دِوان کورِ مٲلِس گِفٹ، کورِ بچی خٲطرٕ۔ وۄنۍ ییٚمہِ ساتَن مولوی صٲبَس چھُ مہر لیکھُن آسان، مولوی صٲب چھُ دَپان، "مہر کوٗت حظ چھُ؟" "اَسہِ حظ چھِ 50,000 رۄپیہِ مہر۔" "بیٚیہِ چھُنہ کِہیٖنۍ؟" "اہن حظ، بیٚیہِ چھُ تہٕ سُہ لیکھِو تُہۍ گِفٹ۔" سُہ کیٛاہ لیکھِو؟ یہِ گژھِ یاد تھاوُن حظ۔ اگر بہٕ تۄہہِ یہِ موبایل چھُس دِوان، یہِ چھُس بہٕ تۄہہِ گِفٹ دِوان، آز تام کُس چھُ سُہ یُس گِفٹ لیکھناوان آسہِ؟ گِفٹ چھا لیکھنہٕ یِوان؟ اہن حظ، مےٚ چھِ کُنہِ ساتَن پَنٕنۍ عزیٖز کینٛہہ، پَنٕنۍ شفیٖق یا سانٮ۪ن مشایخن چھِ پَنٕنۍ عزیٖز، پَنٕنۍ طالب علم کینٛہہ کُنہِ ساتَن قلم پِلناوان، "یہِ حظ چھُ میٛانہِ طرفہٕ ژےٚ گِفٹ۔" اگر گِفٹ لیکھُن آسہِ ہا، تیٚلہِ آسہو تھاوان أسۍ تہِ لیکھِتھ۔ گِفٹ چھُ نہٕ لیکھنہٕ یِوان۔ یُس گوٚبرٕ مول کورِ مٲلِس یہِ وَنہِ، "50,000 لیکھ مہر، باقٕے لیکھ گِفٹ"، أمۍ سٕنٛدِس نیتَس اندر چھُ بِگاڑ پٲدٕ گژھان۔ تِکیٛازِ گِفٹ چھُ نہٕ لیکھنہٕ یِوان، اور یُس کورِ مول وۄنۍ یہِ گِفٹ لیکھناوِ، یُس گوٚبرٕ مول گِفٹ دِیہِ پتہٕ لیکھناوِ، أمِس کورِ مٲلِس چھُس بہٕ دپان، یہِ چھُے گوٚبرٕ مول ژےٚ دپان، "رٹھ ژٕ یہِ گِفٹ، چاہے ژےٚ 4 لچھ چھِ یا 5 لچھ چھِ یا 10 لچھ چھِ یا، مگر مستقبلس منٛز روزِ ژٕ لڑایہِ خٲطرٕ تیار۔" یہِ چھِ اِنڈِکیشن تٔمِچ۔ یہِ تہِ گوٚبرٕ مول کورِ مٲلِس اَنان آسہِ، یہِ گژھِ سورُے کرُن جمع۔ کَتھ منٛز؟ یہِ گژھِ مہرس منٛز کرُن جمع۔ اختلاف چھُ ختم گژھان۔ آز چھِ دۄن بٲژن پانہٕ ؤنۍ تنازٕ کہِ ژےٚ حظ ووٚنُتھ مےٚ تَمہِ ساتہٕ بہٕ اَنے فلٲنۍ چیٖز نِکاحس پٮ۪ٹھ، پتہٕ دیُتُتھ نہٕ۔ آز چھُ فلٲنۍ معاملاتن پٮ۪ٹھ تنازٕ۔ آز چھِ مہر أسۍ لیکھان کٲفی زیادٕ، کٲفی زیادٕ چھُ مہر آز یِوان لیکھنہٕ، مگر ادا چھا گژھان؟ ادا چھِ حظ گژھان؟ مےٚ ؤنۍ تو، کۄس گرٕ واجِنۍ چھِ سۄ، یۄس گرٕ واجِنۍ پننِس خاندارس دپہِ کہِ ژےٚ چھُے وُنہِ مہر بقایا، گۄڈٕ پِلناو؟ چھا کانٛہہ گرٕ واجِنۍ؟ یِمن گرٕ واجٮ۪ن چھُ پتہٕ یِہوے خوف آسان، اگر اسہِ پننِس خاندارس ووٚن، اگر پننِس خاندارس اسہِ ووٚن کہِ ژےٚ چھُے مہر اوٚڑ بقایا تہٕ یہِ گوٚژھ نہٕ مےٚ ونُن کہِ گژھ ژٕ میانہِ گرِ، ژٕ نیر میانہِ گرِ، بہٕ دِمے طلاق۔ پتہٕ چھُ کورِ آسان طلاقُک تہِ حق۔ طلاقُک حق۔ پنُن نِکاح بنٲیِو آسان، پنُن نِکاح بنٲیِو شریعت مُطابق، اللہ تعالیٰ کَروٕ کامیاب۔